Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe. Ján yí fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa. Ɖi lě e mǐ ɖɔ wá yi nú mi gbɔn ɖo nǔwiwa mǐtɔn e wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, tɔ́zun mɛ mǐ ɖe lobo dó ɖo nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɔ́ yí dó kan jí wɛ. Mǐ ná gbɔn fí lo dó gbe sɛ́ dó mɛɖaxó Zinsou Albert ɖo agun e nyí Loko Gasa tɔn jí, ɖó é wɛ nyí nukɔntɔ́ ɖokpó ɖo dɔ̌n. Mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ lé ní kú dó bo wlí nú mɛ kpódó yɛ̌yi kpó, mɛtɔ́jú kpódó yɛ̌yi kpó. Mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e nɔ kpɔ́n mǐ, lobo nɔ ɖótó mǐ lɛ́ɛ ɖɔ lé é ko lɛ́ ya. Nú mi flín ganjí ɔ́, mǐ ɖo azɔ̌ wa dó dodó nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ jí wɛ, bɔ xónúsɔ́dóte mǐtɔn akpáxwé tɔn atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é mɛ wɛ mǐ ɖe din, bɔ mǐmámɛ wegɔ́ ɔ́, é ɖíe. Mǐ jló ná lɛ́ vɔ́ flín ɖɔ lé, nǔwiwa mǐtɔn e wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ xó ɖɔ lé, mǐ ɖó ná kan nǔɖé lɛ́ɛ byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ hwenu e mǐ ɖo Mawuxówéma ɔ́ gbéjé kpɔ́n wɛ ɔ́. Mǐ ɖó ná kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ alǒ étɛ́ wú wɛ è ɖɔ nǔ lěhunkɔtɔn. Mǐ hɛn ɔ́, mǐ ɖó ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌ ka xó ɖɔ wɛ? Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ fítɛ́ ɖɔ xó ɔ́ ɖe è ka ɖe? Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ hwetɛ́nu ɖɔ xó ɔ́ ɖe è ka ɖe? Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka ɖo jijɛ wɛ? Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ xó mɔ̌kɔtɔn ka jɛ gbɔn? Tan ɖé wɛ wá ayixa ce mɛ bɔ un tunwun ɖɔ má kpi tan ɔ́ nú mi. Hwenu e un ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ ɖo xɔ atɔn mɛ ɔ́, mɛ e nɔ kplɔ́n nǔ mǐ dó Aflíka gbéjí sín nǔwaca lɛ́ɛ wú ɔ́, éyɛ́ nɔ wá ɖɔ, é ɖó ná wá bó ná nɔ wá kplɔ́n nǔ mǐ hwɛ̌ cóbɔ gan ɖé ná xo, bɔ nyɛ ka ɖó tito ɖěvo ɖo gan ɔ́ mɛ, gan e xó ɖɔ è ɖe ɔ́ mɛ. Din ɔ́, é nɔ wá ɖo hwenu e jló éyɛ́ dó ɔ́, bó nɔ mɔ tɛn bo yí gan nyɛ tɔn mɛ. Ényí nyɛ ka nyí gbɛtɔ́ wěwé bɔ un ɖo fínɛ́ bónú é ɖo azɔ̌ wa wɛ gan tɔn xo ɔ́, un nɔ tɔ́n, un ɖɔ éo, é tá wá ɖó nukún jǐ ce bó ná wá bó ná ɖe kɛ́n ce lɛ́ɛ kpo. Hǔn, un sɔ́ nɔ yi ǎ. Ɖěe un mɔ nɔ yi ǎ ɔ́, é ka ná xwe ɔ́ fó jɛ́n wɛ è nǎ nyi nǔ dó mǐ jɛ́n wɛ sín. Din ɔ́, un nɔ lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ nú ɖɔ ma ko jínjɔ́n ayǐ ɖo xɔ ɔ́ mɛ bó ɖo nǔ kplɔ́n wɛ ǎ ɔ́, un nɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ ganjí ǎ. Bɔ gbe ɔ́ gbe ɔ́, hwenu ɖě kɛ́n nǔnyidómɛ ɔ́ xó ɔ́ wá ɔ́, un yi yí wěma lɛ́ɛ, lo kplɔ́n bǐ ɖo axɔ́súzángbe gbadanu. Bɔ é jɛ síbígbe ɔ́ zǎnzǎn tɛɛn, bɔ un yi jɛ dɔ̌n é ɔ́, nǔ e un kplɔ́n, un kplɔ́n bǐ, un kplɔ́n bǐ mɛ. Bɔ ɖěe è nyi nǔ ɔ́ dó mì bɔ un yí wěma lě bɔ un kpɔ́n lě ɔ́, éo, nǔ e è kanbyɔ́, un ɖɔ ɖěe un sixú ɖɔ gbɔn ɔ́, ɖěe un ɖɔ kpé ɔ́, gbegbe ɖě un ɖɔ énɛ́ ɔ́, ɖěe un fó bɔ un zé wětín ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, un wɔn nǔ ɔ́ bǐ. Hwe gěgé nu ɔ́ ɖo agun mɛ ɔ́, mǐ nɔ́ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. È ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, mǐ nɔ́ sɔ́ Mawuxówéma ɔ́, bɔ mǐ nɔ́ tunwun Mawuxówéma ɔ́ plíɖí, alǒ mǐ nɔ́ kplɔ́n, ní ɖɔ mǐ ja yɛhwesin mɔ̌ lɛ gbé din ɔ́, è nɔ kplɔ́n nǔ bɔ è nyi dó mǐ ɔ́, mǐ nɔ́ ɖɔ ah, nyɛ wɛ ná gɔn yɛhwesin lɛ a? Gbeɖé, ná kplɔ́n jɛ́n wɛ, ná kplɔ́n jɛ́n wɛ. Bɔ è kplɔ́n kpé ɔ́, è nɔ kplɔ́n dó wa tamɛ dɔkun ná, bɔ è nɔ zán kpowun ɔ́, è nɔ wɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Mi ma bló gbɔn mɔ̌ ó. Mi ɖo bǐbló gbɔn mɔ̌ wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, Mawuxó ɔ́, é ɖo nǔɖé ná wa wɛ mǐ wú wɛ ǎ. Nǔkanbyɔ́mɛ we wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó égbé, bónú ɖɔ lé mǐ jló ná zán Mawuxó ɔ́ d'é jí nú mǐɖée sú ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔkanbyɔ́mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná hɛn wú. Nǔkanbyɔ́mɛ nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ: Nɛ̌ wɛ xógbe élɔ́ e un gbéjé kpɔ́n din káká lo mɔ nukúnnú jɛ mɛ hézéhézé ɔ́, nɛ̌ xógbe élɔ́ ka ná gɔ́ alɔ nú mì gbɔn bɔ nǎ sixú mɔ nukúnnú jɛ Jezu wú, alǒ nǎ sixú tɛ́ dó Jezu wú, nǎ sixú ɖó wǎnyíyí nú Jezu d'é jí? Nǔkplɔ́nkplɔ́n ɖi lě un ɖɔ gbɔn din ɔ́, ényí un ɖo nǔ ganjí wɛ, nú è kplɔ́n nǔ ɔ́, nǔtɛ́ è nǎ bló ná? È nǎ zé bó dó wa nǔɖé ná, bɔ é ná ɖyɔ́ nǔɖé ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, mɔ̌ wɛ sín. Hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ kplɔ́n nǔ ɔ́ kpowun bo ná mɔ tɛn dó yí kɛ́n lɛ́ɛ bá yi. Mɛ e hɛn ɔ́ é ná wa mɔ̌ ɔ́, mɛsɛ́dó Pɔ́lu wɛ. Mɛɖé tunwun Mawuxó kplɔ́nkplɔ́n, Mawuxó gbéjégbéjé kpɔ́n ɔ́ hú gǎn Pɔ́lu ɔ́, hǔn biba wɛ mǐ ka ná ɖe. Pɔ́lu ka ɖɔ lé, émí lɛ́ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, mí ɖo wezun kán wɛ, bɔ nǔ e mí ko tunwun ɔ́, mí ná lɛ́ vɔ́ tunwun d'é jí. É ɖɔ lé, è ní sixú su ɖo gbigbɔ mɛ wú wɛ zɔ́n bɔ mí ɖo nǔ lěhunkɔtɔn wlán wɛ. Ní mi zé Efɛ́zinu lɛ́ɛ sín wěma ɔ́, ta nukɔntɔn sɔ́ yi 3gɔ́ ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ wú. Ta 4gɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó dó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú, é lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó dó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú. Mi mɔ a? É ɖó ná, mǐ yí Mawuxó ɔ́ bó se ɔ́, bó kplɔ́n Mawuxó ɔ́ nú mǐ ɖésúnɔ ɔ́, ɖěe mǐ ná bló gbɔn, bɔ mǐ kpódó Mawu kpó, mǐ kpódó Jezu kpó ɔ́, kancícá mǐtɔn ná syɛ́n d'é jí, kɔnɖókpɔ́ mǐtɔn ná syɛ́n d'é jí. Jezu mɔ mǐ ɔ́, é ná víví n'i ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ ná ba. Hǔn mǐ ɖó ná lin tamɛ kpɔ́n ɖɔ ní mǐ zé xó ɔ́ lobo gbéjé kpɔ́n, bó kan nǔ byɔ́ xógbe ɔ́, bɔ xógbe ɔ́, xó ɔ́ ɖésú, tito ɔ́, Mawuxó akpáxwé énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖe éɖée xlɛ́ mǐ ɔ́, mǐ ɖó ná kan nǔ byɔ́ mǐɖée ɖɔ: Nɛ̌ wɛ fí élɔ́ e a ka xa din ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka ná bló gbɔn, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn bɔ é ná wa ɖagbe nú nyɛ kpódó Jezu kpó sín kɔnɖókpɔ́ kpódó kancícá kpó? Dandan wɛ nyí énɛ́ bɔ mǐ ɖó ná kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ. Nǔ wegɔ́ ɔ́, ée mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ: Nɛ̌ wɛ un ka sixú zán nǔ élɔ́ gbɔn ɖo gbɛzán ce mɛ? Nɛ̌ wɛ un ka sixú zán nǔ élɔ́ gbɔn ɖo gbɛzán ce mɛ? Ényí mǐ sɔ́ Mawuxówéma ɔ́ ɖo Eblée lɛ́ɛ sín wěma, ta 12, xixamɛ nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 3gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Mǐ ná mɔ ɖɔ lé mɛ e wlán wěma énɛ́ ɔ́, é sɔ́ nǔɖé jlɛ́ dó nǔɖé wú. É sɔ́ gbějízɔnlin nǔɖiɖi tɔn ɔ́ sɔ́ jlɛ́ dó mɛ e nɔ kán wezun lɛ́ɛ wú. Mǐ ná mɔ ɖɔ lé wezun kínkán ɔ́, akpáxwé we jí wɛ é ɖe. Ɖě tíin bɔ è nɔ kán lalalala bó nɔ jɛ tɛn ɔ́ mɛ píwún bɔ xó fó. Ɖěvo ka tíin bɔ è nɔ kán lalala, ɖó a kán lalala ɔ́, agbɔ̌n ná kpé we, bɔ a nǎ yá wǔ jɛ ayǐ jɛ alixo. Hǔn è nɔ kán dɛ̌dɛ̌, bó nɔ, éyá, è nɔ kán wezun kpɛɖé, è nɔ bló dɛ̌dɛ̌, bó nɔ ɖ'é wú dɛ̌dɛ̌ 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 káká, bó nɔ lɛ́ kán kpɛɖé, bó nɔ ɖ'é wú káká káká, bó nɔ yi fí ɖě e xweyǐgbe ɔ́. Fí ɖokpó e nukún mɛtɔn nɔ ɖe ɔ́ wɛ nyí fí ɖě mǐ ná yi jɛ ɔ́. Bɔ wezun e xó ɖɔ è ɖe énɛ́ ɔ́, è nɔ kán dó alijlɛ́kpo sukpɔ́ jí wɛ è nɔ kán dó, è si kán dó alijlɛ́kpo 3 mɔ̌ alǒ 4 mɔ̌. Nú a ja alijlɛ́kpo 4 mɔ̌ bló gbé ɔ́, bó ka bɛ́ wezun lalala ɔ́, có a nǎ bló alijlɛ́kpo 1 sín vlɔ̌ ɔ́, nǔ ná cikɔ nú we. Wezun ɖě ɔ́ kpɛví tɔn ɔ́, éyɛ́ ɔ́, nǔjlɛ́kpo 100 jɛ́n è nɔ bló kpowun, bɔ è nɔ kán wezun lélélé bó nɔ fó pa. Éeǒ, énɛ́ wɛ a? Mɛ e wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ lé: Mǐ ɖó ná zé nukún sɔ́ dó fí ɖě mǐ xweyǐgbe ɔ́, lobo ná sɔ́ nukún sɔ́ dó é jí, sɔ́ dó mɛ e ko wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lobo ko yí ajɔ ɔ́. Jezu xó ɖɔ é ɖe nɛ́: mǐ ná zé nukún mǐtɔn sɔ́ ɖó jǐ tɔn, bɔ mǐ bɛ́ wezun mǐtɔn ɔ́, mǐ ná ɖo yiyi wɛ kákákáká bó ná yi dɔn. Bɔ é lɛ́ ɖɔ ɖo xó tɔn, é ɖɔ ɖo xixa mɛ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Mɛ e ɖo wezun mɔ̌kɔtɔn ná kán wɛ ɔ́, agban e hɛn é ná kpɛn ɛ bó ná gbɛ́ ɖɔ lé, é kún ná kán wezun mɔ̌kɔtɔn ó ɔ́, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn nú agban énɛ́ lɛ́ɛ? É nɔ sɛ́n yě bǐ nyi ayǐ, bó nɔ jó dó. Yǎyá ɖé wɛ è mɔ mɛ e ɖo wezun mɔ̌kɔtɔn ná kán wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ dó awu kléwún ɖé, awǔsɔ́kplá kléwún ɖé, cokoto ɖě è nɔ dó ɔ́ nyí cokoto vukpa vukpa ɖé bó ná ɖo jɔhɔn ná byɔ̌byɔ́ wɛ bó ná vavava bló wɛ ǎ. Éeǒ, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná jlɛ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ dó nǔ ma ɖi nǔ e ɖo gbɛ mɛ fí lɛ́ɛ wú. Mǐ ɖíe ó kplɔ́n Mawuxó bó mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ lé, Mawuxó ɔ́ é ɖɔ lě bó ɖɔ lě. É ɖɔ lě bó ɖɔ lě ɔ́, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn bó ná zán d'é jí? Ní Mawuxó ɖɔ ma nɔ nɔ mɛxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín acakpo jí ó ɔ́, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wɛ un ka nɔ fán bó nɔ́ wa ɖ'ayǐ ɔ́, ɖěe un ka se xó énɛ́ bó mɔ nukúnnú jɛ mɛ bó gbéjé hanjiwéma ɔ́ sín, alǒ mǐ ná ɖɔ hanjiwéma sín ta 1, ta nukɔntɔn ɔ́, bó gbéjé kpɔ́n bɔ è ɖɔ lé, mɔ̌ è kún ɖó ná bló mɔ̌ ó ɔ́, bɔ un tínmɛ ganjí bó mɔ nukúnnú jɛ mɛ nú nyɛɖée ɖɔ è kún ná bló mɔ̌ ó, bɔ nú un bló mɔ̌ ɔ́, nú un ɖɔ un xwedó nǔ e xó ɔ́ ɖɔ ɔ́, nyɛ kpódó Jezu kpó sín kancícá kpódó kɔnɖókpɔ́ kpó ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ víví. Bɔ un ka mɔ mɔ̌ bǐ xwíí, lobo ka jó dó kpowun, bó jó dó nyi kpɛká mɛ kpowun ɔ́, é ka nyɔ́ a? É nyɔ́ ǎ. É bló ɖɔ un zé nǔkpɛ́n, lobo kpɔ́n nǔkpɛ́n ɔ́ mɛ, lobo mɔ lé nukúnmɛ ce ɔ́, un ɖu dě bɔ dě lyán cí fí lě, bɔ ami sá dó fí lě, bɔ un ka jó dó mɔ̌, bó sɔ́ nǔ bó ɖidó kplé ɖaxó ɖé sín tɛnmɛ ɖɔhun. Mi mɔ ɖɔ lǔlú jijɛ wɛ nyí énɛ́ ǎ é? Mawu ka ná lɔn mǐ ná nyí lǔlúnɔ ǎ, a ma mɔ a? É ná lɔn gbeɖé ǎ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ní tunwun ɖɔ lé: Nǔ we wɛ. Nɛ̌ wɛ nǔ élɔ́ e un kplɔ́n din ɔ́, nɛ̌ ka sixú gɔ́ alɔ nú mì gbɔn bɔ nyɛ kpódó Jezu kpó sín kancícá, xɔ́ntɔn nyinyi ɔ́, é ná lɛ́ jɛ xɔ́ntɔn nyinyi jí? Wegɔ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ un ka sixú zán xógbe élɔ́, nǔkplɔ́n élɔ́ ɖě un yí din ɔ́, nɛ̌ un ka sixú zán gbɔn ɖo gbɛzán ce mɛ? Bɔ wezun e kán un ɖe kpódó Jezu kpó ɔ́, wezun e kán un ɖe ɖo ali e Jezu zɛ nú mì ɔ́ jí ɔ́, ma ná zɛ sín ali mɔ̌hunkɔtɔn jí ǎ. Hweɖévonu ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée ɖɔ lé: Bɔ din nú un ma ka mɔ sin nú kanbyɔ́ lɛ́ɛ bǐ ǎ lo? É vɛ́ wú ɖě ǎ. Mǐ ma tlɛ mɔ sin nú kanbyɔ́ lɛ́ɛ bǐ ǎ ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé nǔɖiɖi jí wɛ nǔwiwa mǐtɔn, nǔɖiɖi jí wɛ zɔnlin mǐtɔn ɔ́ é zɔn. Gbějízɔnlin mǐtɔn ɔ́, nǔɖiɖi jí wɛ Mawu ɖɔ mǐ ní ɖi zɔnlin ɔ́ gbɔn. Mǐ sixú bɛ́ zɔnlin ɖiɖi kpó nǔɖiɖi kpó bó ná zé nukún kpódó fó ná ǎ. Éeǒ, énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ Pɔ́lu, mɛsɛ́dó Pɔ́lu wlán Galati sín wěma ɖɔ: Mi ɖo wezun kán wɛ ɖ'ayǐ ganjí, mɛ̌ ka lɛ́ wá gbo azě mi? Mɛ̌ ka lɛ́ wá ɖɔ nǔ e gban ɔ́ bɔ mi ka lɛ́ vɔ́ jɛ gǔdo tɔn bó ɖidó? Mi ma lɔn bónú mǐ ní yi ɖiɖa, mǐ ní bɛ́ wezun ɔ́ ganjí lo, lobo wá yi zé nǔ ma ɖi nǔ lɛ́ɛ. Logozo kpódó cukú kpó wɛ ɖo wezun kán wɛ. Cukú ɖɔ gbeɖé, émí lɛ́ɛ, émí ná yi, é kpɛn. Logozo ɖe tɛ́, logozo tɛ́? Bɔ nǔ e logozo ka bló ɔ́, mi tunwun a? Ée é kpo sɔ é ɔ́, logozo ɔ́, é yi ba lan xú lɛ́ɛ kpó lan lɛ́ɛ kpó, bɔ é ɖo yiyi wɛ, nú é jɛ alijlɛ́kpo 1 mɔ̌ ɔ́, é nɔ zé lan xú dó fínɛ́. É ɖo yiyi wɛ, é mɔ é jɛ alijlɛ́kpo 2 mɔ̌ ɔ́, é nɔ sɔ́ lan ɖé nyi fínɛ́. É ɖo yiyi wɛ, é jɛ alijlɛ́kpo 3 mɔ̌ ɔ́, é nɔ sɔ́. Bɔ hwe ɔ́ nu su bɔ è ɖɔ éyá, ayǐ hɔ́n bɔ è ɖɔ éyá kpowun ɔ́, logozo nɔ klinkpán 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 bó ɖidó, bó ɖo yiyi wɛ, bó ɖo yiyi wɛ, bó ɖo yiyi wɛ, bó ɖo yiyi wɛ. Hwenɛ́nu ɔ́, cukú ɔ́ é mɔ lan ɖé ɔ́, é nɔ tɔ: Éo, logozo wɛ ǎ é? Ná wlí din. É nɔ fínɛ́ bó ɖo lan tɔn gba wɛ, bó ná ɖo xú tɔn ɖiɖɔ wɛ. Ɖó fínɛ́ ka wɛ yi ɔ́, hwenɛ́ có é ná flín ɖɔ, é mɔ xú ɔ́ có é ná flín ɖɔ lé, logozo yi wɛ dó ɔ́, logozo ko yi mɛ. Mi mɔ ǎ cé? Lě e logozo jɛ nukɔn nú cukú gbɔn ayisɔnmɔ é nɛ́. Bɔ tínmɛ e ɖo nǔ énɛ́ mɛ wɛ nyí ɖɔ lé, nǔ e nyí nǔnywɛ́ bɔ mǐ ná hɛn wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ ma jó nǔ ma ɖi nǔ lɛ́ɛ dó bónú ɖɔ lé, yě ní wá yí tɛn mǐtɔn mɛ ɖo mǐ sí ó. Mi dó gbe mɛɖaxó Gracien Cibɔzo, é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí bó ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ ɖo égbé. Nú Mawu mavɔmavɔ ní kɔn ɖɔ cɛ tɔn dó mi jí bónú afín ta yi nu.